Haleluya, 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 mât ton tâm nê Brah Ndu, nơm jŭt prêh, jŭt têh, tu la lơn, nơm hăt ning trôk, neh trôk, ăp ndrel mpa neh geh hên tâm neh. Tâm nê Kôranh Brah Yêsu Kon, nơm hŏ ta lơi jêh đah ueh Brah Ndu, tu văch đah tô kơn nau khât yor ma nau tih hên. Lah ueh Brah hên ueh. Nơm pơh dâng ngih Brah Ndu. Lah ueh Brah Ndu ma ta ngên, ma ăn hên geh mông chăl, ôi aơ hên nkra nau rƀŭn sĭt lah ueh Brah Ndu. Lŏng nau đŏng, mon, oh hên, ta ti connect sĭt đŏng, gŭ khâl hên ta aơ, ôi aơ păng nkra nau lah ueh Brah Ndu, ta gĭt tôr ăn u, ăn kônh, yơ păng ta nau jêng ti ma Brah Ndu, hên lah ueh ma may Brah Ndu, hên nkra program ma tơm ăn nau program, may gŭ ndrel ăn cha tông đêng păng ti Brah Ndu ueh. Ti may gŭ ndrel ăn kăp mprơ, ti bơr plơm mprơ tâm rnê ueh ma may. Ti may gŭ ndrel ăn nơm ngơi. Tăn nơm ngơi tê ndrel ti ăp nơm hên, ti geh hên gĭt nau ta jêh Brah Ndu, ti nau yơk ma u, ma che, ma kônh, ma va, ndơ nê ti tĭng nơm ma ndơ Kôranh Brah. Arăng may gĭt mông ti nau srok tnăp hên, ma sân ti gang ăn. May cha oanh, ban tô mông hên năp, kăp lôch nau tâm ƀŭn, ti nau tâm ban. Dôl đŏng tâm gĭt sơm jao lĕ program tâm hai tâm ti Kôranh Brah. Gĭt sơm mbơh ma lĕ bi hâm tâm Kôranh Yêsu Krist. Amen. Tâm hai chục. Lễ Phật đăng trình, và tâm tâm lễ ba, sự Phật đăng Phật sa, Phật Phật. Lah ueh ma, lah ueh ma Brah Ndu, kôranh nơm nti, gŭ chroh he, u che kônh va, oh nô, yôh me, nê hên ƀư nkra sŏng sa ăn u, kăp gĭt u, nkra tĭng pă, kăp u che pă pă, hên gĭt ƀư, nê ma nê. Tĭng mô măt u jêng nê. Răp ndrel tâm nau bơh dông ngơi tâm dông sbŭt. Nau Mprơ 103 trong 1 trong 6. Gâp răk nau Yuăn. Tơ tu ai ŭnh ndrel. Hỡi linh hồn ta, khá ngợi khen Đức Giê-hô-va, mọi điều gì ở trong ta, hãy ca tụng danh thánh của Ngài. Hỡi linh hồn ta, hãy ngợi khen Đức Giê-hô-va, chớ quên các ân huệ của Ngài. Ấy là Ngài tha thứ các tội ác ngươi, chữa lành mọi bệnh tật ngươi, cứu chuộc mạng sống ngươi khỏi chốn hư nát, lấy sự nhân từ và sự thương xót mà làm mão triều đội cho ngươi. Ngài cho miệng ngươi được thỏa các vật ngon, tuổi đang thì của ngươi trở lại như của chim phượng hoàng. Đức Giê-hô-va thi hành công bình và sự ngay thẳng cho mọi người bị hà hiếp. Chân đi. Ueh, he tâm gôp nơm mbơh sơm. Ơ Kôranh Brah, lah ueh May, nơm đŏng May măt jă hên kăn jêh. Ơ Kôranh ơi, mâu a găn nau đăp mpăn, i mâu a đŏng, i mâm nau kon mra ngơi. May kăn Brah mâu ueh Brah Ndu May ngơi lor, May săm tay ăn kon sŏk bơh ta, lư năm May săk kon ôh. May ăn Brah mâu ueh Brah Ndu May dơi nti gah, nơm dơi nti u che May jŭ kônh va, dơi oh hên oh mon. Ăn hên ƀư tĭng nâm nau May ngơi, ơ Kôranh Brah tu tơ̆, hên tĭng ndrel, hên pơr, hên lah ueh Brah Ndu, mbơh sơm ma lĕ nuih n'hâm tâm amoh Kon May Yêsu Krist. Amen. Tu lơ tăn he gŭ. Tê rơ nê, mô. Gĭt tôr ri păng kra nau lah ueh Brah Ndu, tâm mâp nơm bu lah ueh ma u, ma kônh khân păng, păng mâu geh ôh lah nơm i tâm mâp trong dêng he, lah ueh Brah Ndu, ôi a, ngăn nông kơt nông pô lah nơm nông jêng gâp, jêng ma lơ 10, jêng ta lơ 11, ntŭk ŏk kơt thi, lơ 13, gol ŏk lêt, jêng ƀon, gol hŏm, jêng ntăm, jêng lăp ngih Brah, sa păng sĭn. Lăm hôm kơ mông, jêng gâp brê lêt ro. Ngăn nông măng dŏ, jêng mbơ̆ gâp ta tê chốt, ta păng điện thoại gâp chốt, jêh ri lah hăn nhŭm tât ta bệnh viện thành phố Buôn Ma Thuột đấy. Thì mâu dơi ôh, lĕ chuyển ta bệnh viện tỉnh. Thì tuh nông tŏ ta ăn hŏk kê. Tỉnh ôh jêng bị xuất huyết não. Thì tụi mình rất là nặng. Thì tụi mình ôi là păng hăn. Thì gâp đă nơm bu kon che nê. Thì hăn đă. Thì na tê, na tŏ đă, găn tŏ ƀư sŭt tŏ. Thì na a hăn tê sa tê, na vay ƀư đă. Lah đă păng hăn a, thì sŭt tâm hŏ lôi tơ, thì gâp đă hăn tŭnh bơh ta neh ro. Thì ôi kăn ma hŏ jêng hăn, thì na nă ôh hên pât, thì gâp nơm lah gâp jêng gŭ pât, lôch sa nar a, thì gâp hăn chop, rai gâp rĭ. Lah ueh Brah Ndu kơl sơm ăt kơnh nau rŏng uănh nau săk. Lah ueh Brah Ndu kơl sơm yơh hên. Tụi mình tĭng ma nau ji kơt nê, tụi mình ma mâu dơi bah. Tụi uănh ma ƀoi, tụi mê. Thì ôi, kanăp ma, thì ăt nau ji kơt nê, tụi mình ma không pa khổ. Thì tụi mình kanơm tĭng nau yô̆ Kôranh Brah dơm. Thì kơl sơm ăt ma tụi hên. Lah ueh Brah Ndu ôi a, jêng he maak, jêng he tăng jêh nơm răk nau Brah Ndu ngơi, he tăng jêh tâm ôi a, bôk păng jêng he sĭt lah ueh ma Brah Ndu, he sĭt lah ueh Brah Ndu, he tăng jêh Nau Mprơ Ơm, păng gŭ Mprơ Ơm 103, trong 1 tât trong 6, he tăng jêh, trong 2, tơm ŭch nhăm jê̆ ta, kơt he kah gĭt. Păng ta, ơ huêng gâp, tâm rnê hom ma Yêhôva. Lơi chuêl ôh du ntil nau ueh Păng ăn. Trong 2. Là hỡi linh hồn ta, hãy ngợi khen Đức Giê-hô-va, chớ quên ân huệ của Ngài. Chưa? Lah ueh Brah Ndu, he saơ nau yô̆ Brah Ndu i Păng ăn he, dŭt nau ueh, lơi ôh he chuêl du ntil nau ueh Brah Ndu ăn. Lơ lơn, i ta he tê kê, păng gŭ tal nguay, jêng lơ lơn he sĭt lah ueh ma Brah Ndu. He tăng jêh tâm trong 3, nơm lah tâm trong 3. Ơ huêng gâp, tâm rnê hom ma Yêhôva. Lơi chuêl ôh du ntil nau ueh Brah Ndu ăn. Uănh Đavid, păng jêng kađăch, ƀiălah ăt păng gĭt đŏng nau lah ueh ma Brah Ndu. Păng đă lơi chuêl nau lah ueh ma Brah Ndu. Kơt đŏng he saơ mâm ta nau ueh Brah Ndu ăn. Thứ nhất, he lah Brah Ndu dê njŭn leo nơm bu, ŏk bơh kơt thi nê, jêh ri ŏk mon Tuyêt nê, mon bêt nê. Uănh bơh bri a tât ntơm tâm nkhah, tât he, jêng là cách đây là 17 năm chứ bộ. Ŏk bêt ma hŏ pê ôh ta nê. Năng gâp hăn ta bri trôm năng nê kơt ma động viên khân păng ta nê sĭt nơm bu Chai Sia nê, Chai Long nê sĭt ta. Gâp hăn năng nê, hăn động viên. Nhưng mà lŏ nê jêng bêt tâm lĕ gŭ hôm nê, gâp saơ. Jêng là gŭ ta bri trôm nê, tĭng bơh năng nê, tât a ri là 17 năm, 17 năm. Thì sinh nhật păng là ngày hè quân nê, mùng 3 tháng 12 đó thì sinh nhật păng. Jêh ri gâp lah ueh Brah Ndu, he uănh Brah Ndu njŭn leo păng, oh nô păng, Tuyêt, jêh ri hên kônh păng, jêh ri mâu dơn nŏng jêng geh va nŏng jêng u Long, jêh ri sĭt a, he uănh nê jêng nau yô̆ Brah Ndu, jêh ri njŭn leo păng, jêh ri sĭt hăn tât a, jêh ri geh nau đăp mpăn. Lah ueh Brah Ndu, ngăn nŏng he saơ u Long du lah u Huang. Huang, he lah u Huang. U Huang. Chụp tê lah u Long, u Huang. Lah ueh Brah Ndu, ngăn nŏng jêng he saơ. Ndơ a jêng he lah ta kê ôh nau lah ueh Brah Ndu. Ăt nơm bu, he lah pơh mô tât a ri lĕch, he lah nghìn cây số đúng không? Chok tơ cho để vào. Hê uănh Brah Ndu tơ njŭn leo, păng sĭt ta tơ geh nau đăp mpăn. Ndơ lĕ hê lah ueh ma Kôranh Brah hôm ngăn. Ngăn nŏng i tâm ngày sắp, Yuan đê lah sa mạc tết lòng. Nó tơ lah. Nhưng mà hê kŭp tâm Kôranh Brah tết dơm. Ri hê tâm tơ nau mbơh sơm. Ri hê lah ueh Brah Ndu. Hê mơm. Ngăn nŏng jêng lah ueh Brah Ndu. Nĕ jêng tâm nguay hê gĭt nau sĭt lah ueh ma Kôranh Brah. Ta đa nŏng jêng ta ăn hê gĭt nŏng mâu dơn nau lah ueh ma Brah Ndu dơm ôh hê. Hê gĭt nŏng i nau yơk tông ma mê̆ bơ̆. Ngăn nŏng i ta gĭt, kah gĭt tôr ăn ma mê̆ bơ̆ păng, yơk nau nây ƀư ăn Brah Ndu. Nhưng mà gâp hê ta tông mê̆ bơ̆ lah. Kah gĭt tôr ma u, ma kônh păng. Yơk ta gâp lor lah, ŭch geh ma nti. Lor lơn blao tông bơr mê̆ bơ̆. Ngăn nŏng tâm Êphêsô kô 6, trong 1 lah: Hãy vâng phục cha mẹ mình trong Chúa, đó là phải lắm. Nau Kôranh Brah ŭch nti hê. Nĕ jêng nau vay tal nguay, tức là điều răn đó là lời hứa nối theo, hầu cho ngươi được phước và sống lâu trên đất. Ngăn nŏng oh hên, lah ueh Brah Ndu. Hê yơk tông mê̆ bơ̆, nĕ jêng di ta năp Kôranh Brah. Kôranh Brah, tơlah hê gĭt tông bơr mê̆ bơ̆. Yuan đê lah, cá mà không ăn muối thì cá ươn, con cãi cha mẹ trăm đường con hư. Tơlah hê mâu iăt nau mê̆ bơ̆. Hê i Bunong lah na, tah ngơi tao rlau nau kôranh. Mâu di jêng. Ngăn hê i hôi ri hê geh mê̆ bơ̆. Năp tơlah mê̆ bơ̆ hê ndrĭt trơi mâu gĭt sƀŭt. Nhưng mà ŏng tông jêng mê̆ bơ̆ ơm chuăt neh. Ri gĭt nau đŏng. Ri hê tôn trọng mê̆ bơ̆. Ăt ba ba hê saơ mê̆ bơ̆ i mâu gĭt mâu blao, hê tâm gĭt oi lê lê, ri mâu hôm ta rŏng ŭch panh mê̆ bơ̆ mâu hôm hê. Mâu hôm bu ranh nê, đúng không? Hê lah, geh tơ̆ hê, mâu di ôh ta nê. Mê̆ bơ̆ hê là người sinh thành, nuôi dưỡng hê từng ngày, từng giờ, là thậm chí hê yơk jê̆ nê, jê̆ kôk, jê̆ săp, jêh ri tơlah geh nau ji hê lah, hê hôm jê̆, mê̆ bơ̆ ta rngeh măng, ta bơ̆ ji hê ôh. Jêh ri rất là đau khổ, mê̆ bơ̆ lo hê từng ngày, hăn kan thuê, nê geh prăk, nê geh ma siăm oh kon, nê oh kon, băch kon. Nê geh kon, oh kon, jêh mâu ôh prăk lah, hê lah geh ntŭk nhờ, đúng không? Ai cũng mong muốn con cái mình trưởng thành. Jêh ri nê, oh hên, oh mon, may mon Tuyết, mon Quyết. Nê tơlah mê̆ bơ̆ may mon Tuyết, nê sĭt ri, i hôi iăt nê thô, tơ̆ mê̆ bơ̆. Nau Kôranh Brah păng ton, tâm Êphêsô kô 6, trong 1. Tăng jêh. Ăn hê yơk tông ma mê̆ bơ̆. Nê jêng maak di đah nau Kôranh Brah nti. Jêh ta bơ̆ nê yơk. Nê jêng nau ton. Jêng geh hê gŭ rêh jŏ năm ta neh ntu aơ. Tơlah hê geh phước nê, hê geh nau ueh maak ôh. Tơlah hê mâu tông bơr mê̆ bơ̆ mâu di jêng. Mâu di jêng. Ngăn mong i mê̆ bơ̆ hê ôh klap ta păng ranh, hê ta gĭt ma tăng ba ta chuê ôh. Nê lô ăt Brah Ndu, hê tăng gĭt nau Kôranh Brah ŭch nti hê nê. Ŏk kon se nôk aơ oh hên oh mon mâu hôm ôh iăt nau mê̆ bơ̆. Pâl hŏng bạn bè i mhĭk nĕ, jêh ri ngơi mhĭk, jêh ri ŭch phă, ăch gia đình, jêh ri mâu hôm ôh iăt nau mê̆ bơ̆. Jêh ri mâu hôm hê thơ. Dah jêng tới cuối cùng mâu hôm tơi jêng ôh. Nau bu ur bu kon bu sai tu kan nĕ. Nau mê̆ bơ̆ păng kăn băk mơ ti oh kon. Ti nau mĭn hê ŭch nĕ hê mâu ŭch. Hê uănh tĭng năm bu nau mĭn hê nơm ŭch. Măt uănh ueh, rơkơm ŭch. Nhưng mà mâu uănh ôh i nau tâm păng, i tâm trôm i tâm păng ri. Mâu geh ôh, ri hê saơ. Uănh nơm bu Samson. Samson là păng sức mạnh mà, hay là sức căng là mình biết rồi. Nhưng mà mâu ntŭk păng lơh păng kơi, là Philitin. Nhưng mà geh du nar ri, păng mâu iăt ôh nau mê̆ păng. Mê̆ păng săm joi nuyh ăn ma păng tâm du nau chroh đŏng. Thì cái đấy, cô ôi păng mâu ŭch ôh. Thì păng sŏk hên bu ur, tăp ri. Mà cuối cùng jêh ri, Dalila păng, phung người ngoại păng. Jêh ri ta đô gai lah saơ. Bu ndơm păng. Ôp păng ntŭk ta nau dăng may. Bu ur ndơm, yor ma bu ur đŏng. Jêh ri ôi lah, păng mbơh, ta sŏk nau dăng bơh. Jêh ri păng kŏ sŏk ri brau. Jêh ri nau dăng păng bơh. Ôi jêh ri mâu saơ. Philitin nhŭp păng jêh ri, rơi lah măt. Jêh he saơ ôh, cái hậu quả, ndơ păng mâu tông bâr mê̆ bơ̆. Jêh tŭk jêh păng vẫn khât, khât ndơ phung tih. Jêh lŏ ăt tâm du ôh hên ma he, i hôi nơh, he tông bâr mê̆ bơ̆. Jêh ta jêh păng dah, nĕ jêng nau păng dah păng ŭch. Jêh păng ton, người được phước và sống lâu trên đất, tức là geh nau ueh maak jêh ri rêh jŏ năm ta neh ntu ăt. Lŏ ăt tâm du, he maak, jêh ăn oh mon, jêh i sĭt ta ri, ăn ta tông bâr mê̆ bơ̆, păng jêh ma kon rah. Nĕ jêng ta pe, jêh ăn he lŏ ta gĭt tôr đŏng ma u, ma che, ma kônh, ma va. Jêh đặc biệt ta jêng bu u ma hôm. Phước ngăn he dơi hôm saơ u. Ma uănh ba ba, ba yơ may, mâu hôm saơ ta ăn đuh bơh. Mâu hôm saơ. Bai i te te, ya lah phước he kŭng tih kan u. Ti bai kŭng lah jêng tih. He ŭch gay ma ăn ma mê̆ ma u ma che he hôm năm kan. Na phước ngăn tih kan u kan ăn, kơ saơ kŭng lah kan. Ti ta têng i nau kŭm ta trong pla ta. Ta gĭt tôr ăn ma mê̆ bơ̆, nhưng mà kơ thei ta lah ta gĭt tôr ăn ma u, ti kônh, ăn păng. Yor nau nây jêng ƀư maak Brah Ndu. Mâu geh lah nau nây jêng ƀư tih, mâu di ôh, mâu di. Ta he păng lah nau nây jêng ƀư maak Brah Ndu. Lah he ƀư đa, lah mâu geh tih ôh nô. Mâu geh tih. Nê kon sau i gĭt ƀư ma u ma che nê lah geh nau ƀŭn ngăn. Tĭng tâm Timôthê 1 rơh nkô̆ 5 trong 4. Păng lah ta ăn yơk ma phung bu ur ndrô, kon sau, i păng lah ta nau Yuăn nê, con cháu trước tiên làm điều hiếu thảo, điều hiếu thảo ông bà. Ngăn ông ta he gĭt kon sau lor lơn lŏ ƀư nau yơk ma u, ông bà cha mẹ, điều hiếu thảo. Kon lah điều hiếu thảo. Lah u che lư nau tât ri, he ta gĭt ri, lah he tât ta ri. Ƀă đuh ƀă. Ôi hăn chop, măng chop, jêh ri mât siăm păng, kêng jêh bôk jêh siap ri, chô jêh si dep lê. Ri bu Yuăn dê lah phụng dưỡng ông bà cha mẹ lúc còn sống. Âk neh ntu dê păng êng, ơ he. Âk neh ntu dê mâu lĕ mâu chroh. Lah u che kôp nê ăn ta kađôi, khât ta kađôi, mâu che nơh. Tât nar i khât ri mâu tĭng geh lah i thŏk nhang ma chŭt nê lah mbah hăn ri, ri lah ăp tơ̆ ro ri hăn mbah ta lah i thờ cúng bai ri. Điều này là chẳng qua che miệng thế gian mà thôi, thực ra lúc ông bà còn sống thì không quan tâm, đúng không? Tât khât ri mâu tĭng geh lah i ri lah sa iăr, jêh ri ngăn ta nê, jêh ri ndah. Mâu jêh ri lôi jêh ri ta lŏng. Mâu saơ ba i gru phan sŏk phan dê, sŏk dê he nau sa yơh dê. Ri he saơ. Yơh dê neh ntu dê. Ri nê, nhưng mà he tâm nau chroh a hŏng êng. U che ji kôr, he mât, he rai ba tât lôch. Ba khân may mâu trit a, trit a. Khân may mâu trit a. Ngăp lah may gŭ ngai ri, may lŏ kan, may tiết kiệm, geh prăk rêl, ngren. Lư ô, kơ bay a geh nau ji. Njuăl lĕ prem ma rŏk tơ si kre, kŭng lah hiếu thảo đŏng, biên lah. Nê ô hên nê, ri ô mong nê. Ri ngăn lŏ a krăp du, ri ta saơ, kŭng găch ri tâm ƀon tu găch. Tức là nang ri, kŭng ba ba, kŭng ta ri gra. Ri che, pali che ri na, i u pali khât ta hôm i che, tu he, i che gŭ êng nŏng mâu geh gŭ gum na nhia, i kon sau ơm. Ri pali che ri sra ăp nar nar ri, hăn chân biăp, biăp kon sau, chân wah sa, wah sa ri ba gŭ êng, tu ranh tu he, che tu he, mâu geh ba mi sa mât siăm ba. Kon sau lah nơh hăn wah biăp ƀơh. Ri sa ru ri che ri mê nơh lah. Ri che ri nơh lah. Dăn pŏng hŏm klach che wah biăp. Mâu geh ba hăn dăn wah biăp tu lĕ tu. Dăn lah pŏng krêp. Tha uănh lah cái thái độ ri u klah kơ tu mĭn rŏk nơh. Ri lah he mĭn lah. Ô, nŭm tă lĕ ta gâp mât mê bơ̆ a nê lah, may mê a nê lah. Ri may ăn kon sau lĕ đối xử đah u che kơ nê. Lah he mĭn êng ri rngot êng săk đŏng. Rngot nŭm tă he. Jêh ri kơ bác đŏng i kon sau nê. Ndơ mâk ăn bu ranh. Mâk ngơi hăp ngơi janh nhar ăp tơ băl nanao. Bu ranh păng êng kon sau. Lah i sa păng mâu lah, i sa păng bu ngan lah, hêt ăp lah bu lah ri. Nhưng mà lah i he lah păng bu ranh, răp pă, el jêh lah păng rŭm pă kach tơm bah, bu ranh nê. Nhưng mà lah hô nau he lah ta păng ngơi êng săk lah ta trôm bông ta luh măt đê. Ôl êng săk ri nŭm tă lĕ gâp mât, kon ê mât ma năk sau mê. Ri tât bri đăm uănh hên hôm jêng, chăt mi ăn lah. Ôl êng săk bu êng mŭm lŭk gâp mât ri tơ. Ri ô ta tât ma he ngan ri dơi, dơi. Bai geh dơi tât gâp ala jêh lơ ala. Kơ nhân dơi. Kơ mĭn dơi ri ô he. Ri mi ăn mong kwet, mong kwet. May cố gắng. U, hôm e ta, geh kôi, nê ta lah miệt trê, u, ba hên ba lah ôi, nhưng mà u ma gơ lah uănh phước kân ta du, gơ ăn tăng hôm e, tăng i thọ, păng ta là 80 tuổi là chúc thọ rồi. Đúng là mười chúc thọ nào bác, tụi mình. Tăng Việt Nam ta là 60 tuổi là mừng thọ rồi. Nhưng mà păng lĕ 80 năm, mình ốc hên păng lĕ, nữa bảo hôm e ta, kìa. U, he lah. Ri he saơ, he lah ueh ma Kôranh Brah, kông ngăn ngên, oh mon ri lah ma che u, nâng bu u, meng ta, kê kôi ma đŏng, yơk ma đŏng. I nơm i mât rong, khân may hôm ai chih. Năp lah năn, bu ngai ri lah ta che u. Yôsep, lah hên tay nau Yôsep, kân oh hên. Yôsep lah sa păng, oh nô păng, yor lah Yôsep păng iăt nau tông bâr mê̆ bơ̆, mê̆ bơ̆ ta rŏng ngăn. Rŏng ngăn. I oh nô păng, ri păng mrăng tông, ri mê̆ ăn hăn chiăp biăp. I oh păng lĕ dŭt, i oh păng ri lah lĕ dŭt, păng lĕ dŭt. Nhưng mà păng tông bâr mê̆ bơ̆, mê̆ bơ̆ đă, may njŭn piăng, hăn njŭn oh nô may ri hŏ. Njŭn piăng ntŭk păng chiăp biăp. Jêh ri mê̆ bơ̆ rŏng păng nơh ăn bok ao nhhok dip he, rah dê dip he, păng i dê iăt nau. U, hôm e ta, kê kôi, ñu ta lah miệt trê, u, ba hên ba lah ôi, nhưng mà u ma gơ lah, uănh phước kân ta du, kê ăn tăng hôm e, tăng i thọ, păng ta là 80 tuổi là chúc thọ rồi. Đúng là nhà mười chúc thọ nào ta, tụi mình. Tăng Việt Nam ta là 60 tuổi là mừng thọ rồi. Nhưng mà păng lĕ 80 năm, ốc hên păng lĕ, nữa bảo hôm e ta, kìa. U, he lah. Ri he saơ, he lah ueh ma Kôranh Brah. Kông ngăn ngên, oh mon ri lah che u, nâng bu u, i nơm i mât rong, khân may hôm. I oh păng lĕ dŭt, i oh păng ri lah lĕ dŭt, păng lĕ dŭt. Nhưng mà păng tông bâr mê̆ bơ̆, mê̆ bơ̆ đă, may njŭn piăng, hăn njŭn oh nô may ri hŏm. Njŭn piăng ntŭk păng chiăp biăp. Jêh ri mê̆ bơ̆ rŏng păng nơh ăn bok ao, oh dê bră, păng i nuyh iăt nau. Tât pakơi dê oh nô. Jêh ri may, mê̆ bơ̆ rŏng quan tâm mân. Bắt đầu là i nô ri chăp, ri răch tâm ntu, ntu jru nê. Lăng jêh ri, mân ƀư lăng nkhĭt mâu ueh đŏng. Ri saơ bu hăn, bu năch hăn hŏng rong nê, hăn tăch i oh ri a bu ri. Jêh ri păng nkhĭt, jêh ri biăp ri păng sŏk. I ao i oh ri nơh, ri păng sŏk mham biăp păng mhĭng, păng mbơh ăn bơ̆, ri rô lĕ u duh kăp oh he. I bơ̆ păng nhĭm, dŭt nau rngot, păng nau lah khĭt ngăn. Tât pakơi Brah Ndu yô̆ păng. Tât pakơi hăn tâm Êjiptô, hay là tâm bri Ai Cập lĕ. Tât pakơi Brah Ndu dŏng păng jêng kruanh, thủ tướng nê. Thủ tướng nê, không ngờ. Tât pakơi tâm ƀon dê geh nau ji ngot jêh. Jêh ri hăn joi piăng ba ri. Mâu gĭt năl ơm oh nơm ri, bol i ri. I nô păng i mhĭk ri. I oh păng bol anh ri, năl nô păng nơm nê, bol păng nơm, bol mhĭk gâp, mbăch gâp tâm ntu. Lăm he, lăng bât mân nê, nhưng mà păng mâu geh play. Ŏng oh nô păng ƀư mhĭk rŏng păng mâu geh play. Păng nê, nê jêng program Brah Ndu dăp. Tơlah mâu Brah Ndu dăp kơt nê, mâm dơi gŭ bri Ai Cập, dơi jêng kruanh kơt a. Geh kơt a mâm dơi geh. Rŏng lah păng geh. Ba ri păng ăn ba oh nô ri. Ma tâl lŏng prăk kăt ta ri lŏng ăn tâm trôm rŏng, ma ndơ ăn tât ta bơ̆ may ri. Păng ôp lah ndơ oh nô may, oh nô păng mâu gĭt năl may. Nar pakơi may iôt bơ̆ may ăn tât ta. Tât ri bơ̆ păng hŏ iôt nê, păng nkra ndơ sông sa. Ta ri mơ păng kuăl oh nô păng gŭ êng kơt đah păng lah. Ri bơ̆ păng gĭt lah oh păng, u, păng rngot, jêng dăn nau yô̆, chon mon kômâk. Ri oh nô, he saơ. He nơh mâu dơn kơt nê đŏng. Yôsep ta, ma tâl oh nô păng ƀư mhĭk kơt nê. Păng njuăl lŏng ba, njuăl prăk đŏng ăn ma i bơ̆ păng ri đŏng. Njuăl ta oh nô păng ri. I oh nô păng mâu gĭt i kruanh ta ri. Lŏng ngăn ăn ngăn ba ăn ri, mâu gĭt ăn năl ri. Tê he saơ. Jêh nơh mê ăn lah bơ̆ ueh nơh, mê kơt nê. Lah bơ̆ ma kon ngăn ŏk. Mê̆ bơ̆ nhăn hŏ geh kơ hŏ sĭt a. Jêh nơh mê̆ bơ̆ nhăn kra đŏng, đah u, đah che. Jêh ma mê ăn lor sĭt a, kơi ƀon nơh bu lah Yakôp Êsau. Lor Êsau tơ lor ƀư ri lah, jêh nơh Yakôp mât bơ̆ ƀon dê ƀon. Tă gĭt nkra ndơ sông sa ăn ma bơ̆, jêh ri bơ̆ gay ma mbơh sơm ma ton dê. Jêh ri i nô ri hăn joi puăch bri ri mâu năn sĭt, i oh ri tăng ma nau i mê̆ păng săm tâm ri, nkra ndơ sông sa puăch bri, mê̆ may săm tu hŏm, mbơh sơm ma ton tu. Ƀon mi ăn oh mon, lor oh mon duet, lor sĭt a pŭn lăp rong mê̆ bơ̆, mâu lah kơt ri. Mi ăn sĭt a lor ri, lah duet pŭn u che, dŭ ƀa. U che jêng nau pŭn. He ƀư kơt a, he ƀư roh nau ƀŭn bu ranh, tŭ kon he. He kơt ƀă geh nau, ri jêh ueh nau. Mâm bu ranh jêh lah roh nau ƀŭn oh, he gĭt nê. He chi sĭt chi ngot nê, ri pah kơnap nê, ri roh nau ƀŭn. Lah he geh nau ƀŭn nê, du ăn he ƀư ueh lah bu ranh. Nau ƀŭn geh tâm he. Ri nau păng lah kơt lah phước, phước sống lâu trên đất, ta nau he uănh tâm Êphêsô nkô̆ 6 trong 1 nê. Phước sống lâu trên đất, tức là geh nau ueh maak, ri gŭ rêh jŏ năm ta neh ntu a. Đây là một cách sống rất là thịnh vượng. Đây là ueh Brah Ndu, Brah Ndu kơl oh mon. Ri ta he tăng nau Kôranh Brah nti he, ăn he lah ueh ma Kôranh Brah tal nguay, tal bar he yơk tôr mê̆ bơ̆, ri kah gĭt tôr nau u che. Ri khlay lơn đŏng jêng ăn he djôt nau klach yơk ma Kôranh Brah tal puăn. Klach yơk ma Kôranh Brah. Tơlah uănh tâm Nau Mprơ Ơm nkô̆ 128 trong 1. Ta lah ueh maak ngăn ma bunuyh klach yơk ma Yêhôva, jêh ri hăn tâm trong păng. Hăn tâm trong păng. Mâm ƀư ƀă lah ueh maak ngăn bunuyh klach yơk ma Yêhôva, jêh ri hăn tâm trong păng. Hăn tâm trong păng tâm nau rƀŭn, nau mbơh sơm, nau klach yơk ma Kôranh Brah. Thì một cái ở tâm bri Mỹ ri hên. Kita chụp ăn, kita đơm hăn rƀŭn chứ ƀă. Nhưng mà ƀaƀă là có khi là nar pơh geh lơn. Thì là mê̆ kan êng, bơ̆ kan êng, kon kan êng. Thì một cái tập trung có khi là ƀaƀă, ri ƀă mình nar pơh chết ngăn he geh tâm mâp chứ ƀă. Thì cái mình là oh mon đấy, thì cố gắng nar pơh jêng nar rlu, klach yơk ma Kôranh Brah. Iăt hôi, sĭt tâm jay ri he geh sum họp gia đình ôh lah. Lor sa he geh nau mbơh sơm, jêh ri lor hăn lŏ kan ri hăn mbơh sơm, jêh ri nar pơh ri he gret hăn rƀŭn grôch. Ueh. Uănh ƀaƀă, âk ƀaƀă gâp tăng lư lah mâu hôm gĭt i nar prao nar pơh, ri kon hăn êng, mê̆ bơ̆ êng, mê̆ lor tât lor sa, mê̆ lor lôch lor hăn, hăn lŏ kan, mâu geh i tâm mâp bu bu he he. Ít khi là sum họp gia đình. Thì để ai cái sai có thể geh để nó oh mon. Ri khân may ri cố gắng djôt i nau klach yơk ma Kôranh Brah nơh. Tâm nau rƀŭn oh mon nơh. Khă niên gŭ bri Mỹ, gŭ bri Việt Nam, bất cứ nước nào, geh Kôranh Brah, he geh nau đăp mpăn. Nếu không có Chúa, tức là không có tất cả. Dù he geh drăp ndơ ndrŏng păng âk đi chăng nữa, nhưng mà nếu mà không có Chúa, tức là không có tất cả. Không có tất cả, mâu geh lah tơ gŭ lah. He lah, ôh he nsing ngăn nơm ma drăp ndơ oh mon. Drăp ndơ a, ƀoi lah bu ranh păng lah. Hên gŭ ta Việt Nam ma âk kăn he saơ lah nau i geh jêng. Mih lôm lap, dak lôm ka, ja lôm jun, bu ranh jêh lah ri. Mrip mrip tơm nau i geh he a, lăp tâm ban dak sor dơm. Mih ntâng ƀă ka hao, jêh ri lah prăng trôk jêh ri bắt đầu i dak suăt ƀă ka, ntơlơi ka rơdơr tơm nai saơ, ueh hăn lĕ dak play dê. Mih ntâng hăn hu ka brach jêh. Jêh ri tơ lơn suăt ƀă dak, jêh ri ka rơdơr du nja du nja dơm. Ri hôn lah i nau ndrŏng păng nau geh i lah lăp dơm. Mâu gĭt năn saơ i lah dak sor dơm. I khlay nơh he dơm. Joi Kôranh Brah, geh Kôranh Brah, nau rƀŭn, nau mbơh sơm. Ri tâm ntŭk he bri Mỹ ri lĕ geh ntŭk rƀŭn, ntŭk mbơh sơm, ăn hăn rôh oh mon. Joi lor lơn, joi ƀon bri hđăch Brah Ndu. Jêh ri lĕ ntil nau geh nơh pakơi ri ăn kon ntop ăn may. Lŏ ăt Brah Ndu gâp nkah may tâm puăn ntil, oh mon. Tal nguay, lah ueh ma Kôranh Brah, Kôranh Brah njŭn leo mian tê sĭt. Hăn tê tata, tê geh nau oh mon. Tal bar, ăn he gĭt yơk tôr mê̆ bơ̆. Tơlah he yơk tôr mê̆ bơ̆, tĭng nau Kôranh Brah ton. He mra geh nau rêh jŏ năm ta neh ntu a. Geh nau ueh maak. Tal pe, jêng ăn he kah gĭt tôr ma u, ma kônh, ma va, ri he geh nau ƀŭn, oh mon nê. Tal puăn, he tăng jêh nau tê, ăn he djôt nau klach yơk Kôranh Brah. Tơlah he djôt nau klach yơk Kôranh Brah, he geh nau ueh maak. Ueh maak ngăn ma bunuyh klach yơk ma Yêhôva, hăn tâm trong păng, tâm trong nê, trong nau rƀŭn, nau mbơh sơm, nau klach yơk Kôranh Brah. Ri tơlah he uănh tât ma trong 6, Nau Mprơ Ơm nkô̆ 128 trong 6. Păng nŭm bu mŭk kơt chồi ô-li-ve, ri con cái là ngồi xung quanh bàn ăn rất là có phước. Ri he oh ta nap geh ur geh kon, tât he geh dơi saơ sau đŏng, dơi sau se. Ri kon ur a dơi sau se, ban sau se đŏng ƀă. Ntŭk se. Nê he saơ, păng dơi sau se, Brah Ndu păng ton. He uănh tâm Nau Mprơ Ơm nkô̆ 128 trong 5. Ta păng lah. He uănh, he djôt nau klach yơk ma Kôranh Brah. He mra dơi geh nau ueh maak, dơi saơ sau se săn. Nê nau Brah Ndu ma ton nê ƀă, ƀă yơh, he lĕ 80 tuổi rồi. Tĭng nau Brah Ndu tê, he tâm Nau Mprơ Ơm nkô̆ 90 he. Kha đăng si măn tu tu kiệt, nhật đăng ma u che, ko ye ki đăng. Păng đăng si a kiệt ta kiệt ma Brah Ndu. Păng đen ma ngăn đen a kiệt tu đen ma thai ma Brah Ndu. Ma păng Brah Ndu ma kơl đăng si păng ngăt sa. U teo a, păng đăng si ma kơl ăn ma đăng ma sa kiệt păng đăng ma Brah Ndu. Hŏng a dâng, a la hŏng gŭ lu, a dâng hŏng khân ay, mbơh sơm, nuih n'hâm, Yêsu Krist. Amen. Kê, hai gŭ. Kê, tay dâng si, kê dâng ma, kuran mân tê, si la, tơsan, ma pun. Gia đình này là khu trệt rồi. Ăn u gŭ panăp hả? U gŭ panăp. Mui gŭ pakơi, ơ kônh. Ih hŏm. Mày sao tụi ông ạ? Cô tao bóp gọn, mày quay mày bóp. Sao? Mày không đọc. Mày không đọc. Mày không đọc, anh dựa mày quay rồi à? Mày phát rồi đó. Phát rồi. Alô. Mbơ̆ he tâm trôk, tâm mbơh sơm. Tâm lĕ nau, ta bơh Brah Ndu nơm ăn nau đăp mpăn. Lah ueh Brah Ndu đŏng, may kơl ăn oh mon gĭt, ta ăn khân păng blao tông ma mê̆ mbơ̆, may ton jêh tâm Êphêsô, kô̆ 6, trong 1. Ơ phung kon, tông hŏm ma mê̆ mbơ̆. Nây jêng nau vay tal nguay, nau ton ndrel. Khân may geh nau ueh maak, rêh jŏ năm ta neh ntu aơ. Ăn may kơl ăn mon Quyết, mon Tuyết, mon Nguyệt, ăn khân păng blao tông bâr mê̆ mbơ̆, blao klach yơk ma Brah Ndu. Ăn khân păng iăt nau yơk, tông nâm bu u khân păng, tông khân păng jêng nơm mât rêh ma khân păng na khân păng. Khân păng nkra nau lah ueh ma Brah Ndu, khân păng geh đŏng nau rŏng, gĭt jêng nơm mât ma khân păng. Dăn Brah Ndu may mplơ̆ ăn nau mât ton, nau ueh uĭn, nau ăn mon, ơ Kôranh Brah, may kơl ăn u păng, năm aơ hŏ 80 năm rlau jêh, dăn may chiă uănh păng, kơl păng, ơ Kôranh Brah, ăn gŭ jŏ năm ndrel ma kon sau, ơ Kôranh Brah, a knơm hên maak, yor lah păng iăt nau klach yơk, nau rƀŭn, nau mbơh sơm, nau may mât ton ăn ma u păng, păng hŏ geh 80 năm jêh, may ton jêh nau may ngơi, mbu nơm klach yơk ma Yêhôva, nơm nây mra dơi saơ sau se săn păng. Hên lah ueh ma may hôm ngêt, kon sau păng nkra nau sĭt lah ueh ma Brah Ndu. Ăn Brah Ndu nơm băt ăn nau ueh uĭn ma kon, ma khân păng geh nau ueh maak. Hay, lơn đŏng ăn khân păng iăt nau klach yơk ma Brah Yêhôva. Ma tĭng nau may nti tâm Nau Mprơ Ơm, kô̆ 128 trong 1. Ueh maak ngăn ma phung klach yơk ma Yêhôva, jêh ri hăn tâm trong păng. May nti ôi aơ, ăn khân păng iăt nau rƀŭn, nau mbơh sơm, nau klach yơk ma may. Lơn ăn khân păng geh nau klach yơk may. Rnăk vâl khân păng geh nau ueh maak. Mbu ma kơl mon Quyết, mon Tuyết. Khân păng iăt nau rƀŭn, nau mbơh sơm. Nđâp lah khân păng gŭ ngai ta hên, lah tâm Kôranh Brah jêng dăch dơm. Yô̆ ăn, may kơl ăn mbu mon Quyết, mon Tuyết. Lĕ oh hên păng geh mê̆ mbơ̆ păng, kơt nây ăn păng geh nau nsrôih rƀŭn, mbơh sơm, êk têk ma may, ơ Brah Ndu. A păng jao lĕ rnăk vâl, u păng, pôn păng, yơ păng, lĕ nau deh peh na, lĕ oh nô kônh va râng nau rƀŭn aơ tâm Brah Ndu ma gŭ ndrel. Hên a ndrel, a păng hên jao lĕ rnăk vâl aơ tâm ti Brah Ndu, mbơh sơm bơ̆ ma lĕ nuih n'hâm tâm amoh Kon Yêsu Krist. Amen. Tơ bai nâng si tâm yuh, si gŭ ta năp bai si têh, si kon sau. Kon sau têh, bai nâng rŏng. Mak, cuma, apa, Mak? Ai, lăp quay, lăp. Quàng tay ôm nó, chụp ảnh nào. Quàng tay ôm này. Qua chụp này, qua chụp. Anh mày phải thường. Kịp là đi xuống. Tao từ khai khám của bác. Kỷ niệm. Kỷ niệm ở quê. Ôm cả gói. Say bơh kơi đăng, thì năk sa, thì peh rê nau sŭt đao ueh. Thì lah ueh ngăn, thì ta ma năk sa, thì lah ueh ma Brah Ndu, thì lah ueh ngăn kŭm drŏng he, thì Kôranh nơm tay, thì Kôranh Brah, thì hŏ ăn mông nar, thì ring geh ma năk sa hên tâm nar aơ, thì lŏ jêh ƀon, thì he gŭ kret, thì jŏng lơn ri sông sa, thì jŏng ŏk ri, he jŏng ŏk, thì gâp gĭt lah ueh ngăn ma kŭm drŏng he tâm nar aơ, thì gâp ngơi, gâp nĕ, thì lah ueh ngăn ma oh mon, thì păng hŏ lĕ chao, thì păng thì năm năk sa he tâm nar aơ, thì gâp dăn lah ueh ngăn, thì gâp ngơi, gâp nĕ, thì lah ueh. Hê kơt he, Brah he, lŭ ya, hê tâm Brah nơm tê. Rep nau he chrăp băt, dơ săn hăn. Ơ hên gŭ tâm ntŭk, ăn moh may gŭ yăp ăn ueh, ăn păng gŭ rep may gŭ băt, ăn ma may ŭch ma sĭn ma ntŭk, ăn ma ntŭk. Ăn ma hên ta si sa na ra ăn păng. Yô̆ ăn ma tê hên. Ăn păng hên ta si na ra ăn păng. Lai tăng chim hên ăn ma hên ôh. Yô̆ ăn ma hên tu ăn chim hên. Ma yô̆ si ta hên. Ma Brah si ma Brah ma sa ba ma ro. Amen. Halêluya, ma ton Yêsu. Halêluya, amen. Halêluya, ma ton Yêsu, hên nơm may ơ ngăn. Amen. Tâm nê bơ̆ Brah Ndu, pe Brah sĭn đăch plơ̆ rôh. Dăn nau rŏng tă bơh Brah Ndu Bơ̆, dăn nau yô̆ tă bơh Kôranh Brah Yêsu Kon, dăn nau ueh maak, nau đăp mpăn tă bơh Brah Huêng Ueh. May gŭ ndrel nâm bu năk vâl ta oh mon Tuyết Quyết, ta năp lĕ năk vâl ta aơ, may gŭ ndrel tă bơh mông aơ tât nar Yêsu Krist lŏ văch. Amen. Lŏ văch.